पकलू ह गरीब तो रहय, लेकिन ओह तंत्र मंत्र विद्या करे म महारत हासिल करे रहय। पकलू ह अपन गरीबी दूर करे बर एक दिन एक अघोरी के कना जाथे। अघोरी ह अपन जीवन म कतनो भूत परेत से लड़े हवय। पहुंचे के बाद पकलू ह अघोरी ल बोलथे कि अघोरी बाबा, मोर से अब आऊ गरीबी देखे नइ जावत हे, मोला एक जिन्न भूत दे दे कहीं से भी। देख, जिन ल वश अपन काबू म करना आतना आसान नइ हे पकलू, तोला ओखर बर बहुत नियम करे ल पड़ही। मैं कुछु नइ जानव, मोला तै बस जिन भूत दे, मैं बाकी ल संभाल लहू। जिन हा तोर गुलाम तो बन जही पकलू, लेकिन तोला थोकन देख के रखे लखे ल पड़ही, काबर कि अगर ओला तै कुछ बोले जेखर से ओला बुरा लगे, नइ तो बहुत बुरा होही तोर बर। अतना सब सुन के पकलू अपन घर आ जथे, मने मन म सोचत कि कब बनहूं मैं अमीर। एक दिन जब पकलू ह गांव के टपरी म चाय पियत रहिथे, तभे पास म बइठे बूढ़ा बाबा मन गोठियात रहिथे। अरे ओ भूतिया हवेली के बारे म सुने हवा का? उहां एक झन जिन भूत रइथे। रात कन उहां कोई जाए नहीं, आऊ जेन गिस ओ आज तक बच के वापस नइ आए। तब पकलू ए बात ल सुन डरथे, मने मन म सोचथे कि तो मोला जाए ल पड़ही ओ हवेली म आऊ जिन भूत ल अपन बस म करे बर मैं कुछ भी कर सकथव। रात कन पकलू ह एक हाथ म मसाल लिए अउ एक हाथ म तंत्र मंत्र वाले किताब लेके चल देथे हवेली की तरफ। पकलू हवेली के अंदर पहुंचथे, ओखर बाद मोला हवेली के बीचों बीच जाके बस मंत्र पढ़ना हे, ओखर बाद जिन मोर गुलाम हो जाही। पकलू हवेली के बीचों बीच जाके मंत्र पढ़े लगथे। ओम भीलीं कलीं चामुंडा भिक्षे नमः। ओम भीलीं कलीं चामुंडा भिक्षे नमः। ए आ, तो सुन, का काम से मोर याद करे हो? जल्दी बता, नहीं तो थोथना यहीं जमीन म गड़िया दूं। पकलू ह जिन के शक्ति ल नइ संभाल सकय, ओला संभाले बर ओह फेर एक ठोक वशीकरण मंत्र पढ़थे। ओम जिन्नात वासन क्रिया करण व्याप्ति हरण जिन्नात गुलामम नमः। अतना ला सुन के जिन भूत ह पकलू के गुलाम हो जथे, ओकर आगे अपन सिर झुकाथे। फेर पकलू ह ओला अपन घर ले जथे। एक दिन पकलू ह जिन भूत ल बोलिस कि जाए अब तैं ह मोर बर सोना चांदी आऊ बहुत सारा पैसा लान आऊ मोला ए गांव के अमीर आदमी बना दे। आपके जो हुकुम मालिक, ये लो, आपला जितना धन चाहिए, वो ले लावा। पकलू अपन मन म सोचथे। अब तो ए गांव के आदमी मन ल मोर गुलाम बना के रखहू आऊ जेन जेन मोर में होशियारी मारही ओखर सबो धन का अपन घर ले आहू आऊ। पकलू ह जिन ल एक सुंदर स्त्री म बदले ल कहिथे, काबर कि कोई गांव वाले मन ओखर ऊपर शक मत करय। पकलू के अमीर बने के बाद ओखर ऊपर घमंड आ जथे। ओखर बाद तोर से कुछ काम ठीक से नइ होय, तोला यहाँ लान के गलती करे हव। का दे हस मोला आज तक तैं ह? अतना सब ल सुन के जिन ल बहुत गुस्सा आथे अउ वो ह एक दिन फिर घर के जम्मो पैसा कौड़ी, धन दौलत सब ल अपन वापिस ले लेथे अउ वापस अपन हवेली म चल देथे अउ बोलथे कि जेन घर म इज्जत नहीं, ओ घर म रहना नहीं। ये सब ल देख के पकलू ह अपन थोथना ल धर के बैठ जथे। त संगवारी हो, हमर वीडियो कइसे लगिस, कमेंट म जरूर बताहा, चैनल ल सब्सक्राइब करहा, वीडियो लाइक करहा। अब एखर पार्ट 2 देखे बर संगवारी हो बने रहिहा वीडियो म, जल्द ही आई एखर पार्ट 2 ह। चला मिलथन अगले वीडियो म। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।